اتکاں، بلڈوزر آرتا، اے سی اور مہاجمین، اے گنڈا گردی کنان ءَ مئے دکان اِش مسمار کتگ انت، دکان اِش پروشتگ انت۔ بھائی، سرکاری زمین ہے، مئے زمین ہے، ماش میں زر ہے، انگری نے شما زر بھی کم دے گے اور بغیر نوٹس، بغیر اطلاع ایسا مشینری اور سب بالکل فورس ذریعہ اتک کہ مردم لٹوار کتہ، مردم جتگا، مردم ءِ دکان پروشتا، منی دکان ءَ 10-15 لاکھ ءِ مال مان بیتگا، ایسے تو دکان مال مئے پروشتگا، شما نقصان داتا بیتا، مرچی کوئی سیاسی پارٹی؟ کجے میر حمل؟ میر حمل، تو پانچ سال گوادر اقتدار تو بادشاہ بیتگے، ما ترا پون ءَ کدی نہ، میر حمل، تو پون ءَ چست کنئے۔ تو کجے مرچی گار ئے؟ مرچی تئی گواچی شہر، تو کہ شہر تو بادشاہ بیتگے، پانچ سال تو اقتدار بیتگے، کجے تو کجا کرگوشک ءِ واب ئے؟ تو بیا مردمانی مسئلے حل کن۔ سنگاپور، گوادر مستقبل کا دبئی، مرچی ترقی ءِ نام ءَ مئے دکان پروشگ ءَ، مئے دکان مسمار کنگ ءَ، مارا لٹوار کنگ ءَ، مارا جنگ ءَ، اے ظلم زیادتی بیگ ءَ۔ ترقی ایشی ءَ گوشاں کہ شپ ءِ نیم ءَ پہ دزانی وڑا مردمانی دکان ءَ پروش، سرکار دکان ہوا نہیں تو مردمانی دکان ءَ پروشگ ءَ، مردمانی دکان ءَ مال مان بیتا۔ اے ظلم بیگ ءَ، زیادتی بیگ ءَ پورے بلوچستان ءِ سرا۔ باید اے بابت ءَ مردم گپ بجناں، مثلاً انچو ظلم بیگ ءَ ناجائز۔ مرچی کجے میر حمل؟ من پرسنلی میر حمل ءَ ہمائے فون ءَ، منی فون ءَ اٹینڈ کنگ ءَ نہ، منی فون ءَ کٹ کنگ ءَ، مرچی کجا سیاسی مردم، سیاسی پارٹی کجا؟ مرچی چہ مئے دکان پروشتگ انت، اے ذمہ دار کئے اِنت؟ دکان پروشتگا آیاں، مشینری اوشتاتگا، اے مردم لٹوار کنگ ءَ، اے لٹوار کنگ ءَ، مئے دکان ءَ پروشگ ءَ۔ ما آل پارٹیز انجمن تاجر، ما اوستا باندا شمارا ما اپیل کنیں، آل پارٹیز گوادر سوشل سوسائٹی، باندا پوری شمارا شہر بند کنگی، ایشی ءَ ما سخت رد عمل دیگی کہ روچ ءِ روانی ءَ تو بیا نا، شپ ءِ نیم ءَ تو کت کہ کائے گئے مئے دکان ءَ پروشگ ءَ۔ مردم پریشان اِنت، مردم اِش ڈپریشن ءِ شکار کتگا، بار بار کہ دھمکی دیاں، فورس ءِ دھمکی دیاں۔ مرچی اِش ہمیچو فورس آرتا، پورا ما دہشت گرد ایں، ہمیچو مرچی دا فورس آرتا، پورا ما دہشت گرد ایں۔ ہمیچو فورس آرتا، مئے ایسا لٹکواری کتا، مئے بچکے چپتا، جتا، لٹ داتا، جتا، باقاعدہ اے سی گنڈا گردی کنگ ءَ، گوادر ءِ پرامن ماحول ءَ خراب کنگ ءَ۔ مرچی اے وڑ انگا بی بی اور باندا انشاءاللہ ما سخت رد عمل دئیں اور ما اعلان کنیں، باندا پورے گوادر شہر ءَ ما مکمل بند کنیں اور ایشی ءَ ما سخت رد عمل دئیں۔